Kén, Man? Yén gumi maju cara jané kéné né, Ngut. Oh. Gegaén apa asané paling luung, Ngut? Tur ané paling yahut, sayahut-yahutnya to, Ngut. Gegaén paling luung, Man? Oh. Anu, Man, yén menurut icang, pules asan gegaén paling luungé, tur paling aluh, Man. Bungut cainé, pules raos cai pekerjaané paling aluh, ai. Kenyataané justru pules ento pekerjaan paling berat, tur paling sukeh, Ngut. Yaik, to ngudiang berat raos, Man? Ada aluhan kén pules. Kenyatané, Ngut, yén iraga pules, kasempat makecuh nganti sing maan pa, Ngut. Cai ngidang makecuh sambilin pules? Kan ulian berat gegaéné to. Oh, men ento asané Nyoman pekerjaan sukeh, men éngkén maksud teteton to, Man? Wé, Ngut, lod umah wa to ngorang, suba ada dua bulan sing nyak-nyak sirep, sing nyak-nyak makeplek. Berarti kan sukeh pules teteton to, Ngut. Oh, nyak asan masih teteton, Man. Liu masih ada nak ngorang sukeh pules. Berarti kan termasuk pekerjaan sulit pules teteton to. Maksud wa nakonang cai geginané paling luung masan gumi kéné, apa to kira-kira to, Ngut? Yan unduk ento, Man, jeg wiraswasta san teton, Man. Jeg gegaén betul-betul menjanjikan teteton, Man. Wiraswasta, Ngut? Oh, Man. Wiraswasta apa model to, Ngut? Wiraswasta apa ya teteton, Man, jeg pasti menjanjikan. Masalahné, Man, kan ada cita-cita Nyoman dadi bos. Wah, jelas lah ada, Ngut. To kan mula cita-cita kaporit wa to. Wah, kaporit, paporit. Oh, to, Ngut. Makané, Man, jeg berwiraswasta dén suba Nyoman. Yén Nyoman nyak berwiraswasta, tanpa Nyoman sadari, Man. Oh. Jeg simsalabim abrakadabra, Man. Nyoman jeg langsung berubah total dadi bos. Yaik. Masa bisa kéto, Ngut? Da Nyoman buin masak-masak, Man. Coba aja Nyoman berwiraswasta dengan beternak céléng, misalnya, sing itu. Oh. Nyoman jeg langsung mangkat melejit dadi bos céléng. Wéh, bungut cainé, Ngut, jeg gaspol, jeg lengut nyanglo bungut cainé. Wa raos cai dadi bos céléng. Kan betul, Man, yén Nyoman ngaé perusahaan peternak céléng, ya jelas Nyoman suba dadi bosné. Mawin dadi bos, segalanya Nyoman yang ngatur. Nyet Nyomané kuda ngubuh céléng, ya tergantung Nyoman, kan Nyoman yang bosné. Setelah ngadep céléngné, Nyoman masih yang ngatur pipisné, ngitung debit kreditné, ngitung labané, tidak ada yang lain bani intervensi. Oh, nyak asan to, Ngut. Yén iraga ngaé usaha peternak lélé, misalné, Ngut? Ya jelas, Nyoman langsung masih dadi bos lélé. Kéto masih yén Nyoman berwiraswasta dengan beternak sapi, Nyoman jeg langsung dadi bos sapi. Artiné, Man, Oh. dengan berwiraswasta sudah pasti beribu-ribu persen jeg langsung iraga dadi bos. Makané yén Nyoman makita dadi bos, jeg berwiraswasta dén, Man. Tapi yén bantes beternak lélé, Ngut, iraga kan hanya dadi bos cenik, Ngut. Kan hanya bos kecil-kecilan, kan remeh-temeh asané to, Ngut. Walaupun bos kecil, Man, kan juga bos masih adané, Man. Masalahné, Man, yén Nyoman dadi bos, Oh. Nyoman tidak terikat oleh waktu. Oh, maksud cainé to, Ngut? Jam kuda ja nyet Nyomané bangun, sing ada anak ngelarang. Jawata jam 8 pagi Nyoman bangun, jawata jam 11 siang Nyoman bangun, ataukah Nyoman sing bangun-bangun san, tak masalah. Bungut cainé, Ngut, ya orin cai waki sing bangun-bangun. Sing pada tekén mati wa, Ngut. Sing buung dadi bos. Masalahné kan Nyoman bos, nyén bani ngatur bos? Iraga yang ngatur segalanya, Man. Oh, kan sing penting pa harus misi buru-buru bangun pagi untuk ngabsén, Bro. Cara dadi pegawai di kantoran, oh, ngoto. Ngudiang biin misi ngabsén segala, Man? Awak suba dadi bos. Yén Nyoman ngelah pegawai ja mara, pegawén Nyomané misi ngabsén. Yén sing ngabsén, potong gaji. Oh, kan gampang. Tapi yén berwiraswasta kan misi untung rugi, Ngut. Yén untung suba ya, tapi di rugié, kan jatuh prestis wa dadi bos rugi, bos bangkrut, Ngut. Ingat, Man, setiap usaha apa ja, Man, jeg pasti misi untung rugi, Man. Yén Nyoman tak berani rugi, jelas harapan untungné pasti sing ada. Wiréh dalam idup to, Man. Oh? Untung ruginé ento anak bersahabat karib, Man. Bahkan bisa menyama tugelan, Man. Nyoman sih ningalin anak ané sugih ané ngelah perusahaan-perusahaan gedé ento. Awalnya anak misi masih jatuh bangun, Man, mengalami untung dan rugi, Man. Nyoman sih ulap ningalin di gedéné duén. Dong kéto saja, Ngut. Masalahné, wa kan takut san tekén istilah rugi. Yan anaké ngelah perusahaan gedé, Ngut, rugi lantas, si tak masalah, soal modal yané masih gedé. Man? Yan wa lantas rugi. Man? Iraga wa dadi bos bermodal pipis panas, pipis ulian nyilih di bank lantas. Bah, si cara lindung mati mapanti gén wa, Ngut. Makana wa sing cocok sana-sana berwiraswasta, Ngut. Di samping ento, yan berwiraswasta ento, Ngut, ngalih iraga apang nyak énggal sugih ento, jeg emat asané kegelau-gelau kekah-kah ngantiang, Ngut. Jeg énggalan wadih asané wa ngantiang. Tapi yan pikir-pikir, menurut waé, janiné ada asané pekerjaan ané paling favorité, tur menjanjikan di saat ini di gumi lengkong, terutamané, Ngut. Man, pekerjaan apa teton, Man? Dadi icang nawang, bang jo icang bocoran kudu, Man. Anu, korupsi, Ngut. Éh? Korupsi? Ao, Ngut. Makané jani jeg liu jo dingeh wa di TV-TV, di media sosial ada berita korupsi. Soalé to jani pekerjaané paling viral, seviral-viralné teton, tur menjanjikan teton, Ngut. Aduh, Man. Do milu-milu Nyoman nyemak gaé kéto, Man. Gegaén ruwet tur berisiko. Gegaén melanggar ajaran agama teton, Man. Di samping itu juga melanggar hukum, Man. Bah, yan makejang anaké ngelah pendapat cara cai, Ngut, kan jelas tusing ada korupsi pun di guminé. Tapi kenyataanné kan sewai kasus ento kencang terdengar, Ngut. Tur ada istilah kasus korupsi berjemaah koné peradané. Man, yan Nyoman nyemak gaé korupsi teton, Man, yan Nyoman ketaro, kekudiang awaké, Man? Jeg jelas aja suba Nyoman bakal mabui atau mapangkéng. Nyoman bani mapangkéng? Hukuman penjara itu bisa makelo, Man. Icang ningeh kata mapangkéng duén, nyalin icang suba ciut jani makeket teton, Man. Tapi yan wa maan kesempatan korupsi atau ngemaling, Ngut, wa kan sing nyak dadi maling kelas bulu, Ngut. Tapi wa kan harus dadi maling kelas kakap. Maksudné? Yan maling kelas bulu, Ngut, ané maling kan sorohané cenik-cenik. Ento sorohané mabulu-mabulu lah. Makané ya raosanga maling kelas bulu. Apa maling to teton, Man? Siap, kuir, memeri, angso, sampi. Oh, soroh-sorohané mabulu-mabulu teton to. Cawet. Hah? Cawet kan sing mabulu, Man. Cawet sih sing, Ngut. Tapi di tengah cawet itu kan jelas mabulu, Ngut. Adah. Nyoman bes liu arak né, Man. Man, yan maling kelas kakap? Yan maling kelas kakap, sing nyak pe yo ngemaling bedik-bedik. Jeg miliaran sepalan sana di maling. Paling sing 100 miliar, Ngut. Cara né ngenah di berita-beritané viral jani teton to. Mimih. Cai taén nepukin pipis 100 miliar? Yan dadi bos babi, omsetné sampai 100 miliar? Oh, jelas sih suba sing, Man. Tapi kan tangkep Nyoman tekén aparat penegak hukum, Man. Bah, yan dadi koruptor kelas kakap, Ngut, do na iraga ngraksa sakit jantungan, Ngut. Énggal mati stroke iraga, ulian jantungé kebiang-kebiang. Nyaliné harus mengalahkan jantung to, Ngut. Nyali itu harus dibuat gedé, tur tingkat tinggi teton, Ngut. Jani kan liu dingeh icang koruptor to tangkep KPK, Man. Man sing jejeh tangkep KPK? Ané tawang wa to, Ngut, para koruptor-koruptor to anak takut sing tekén KPK. Dadi sing? Jangankan mara KPK, Ngut. Kén Tuhan duén koruptor to sing takut, po. Éngkén ci? Dadi kéto raos Nyoman? Men dugas makiré menjabat, kadén makejang misi bersumpah kepada Tuhan sesuai dengan agama masing-masing dan disaksikan oleh penghulu agama di bawah kitab suci. Ngorahang awak kal sing korupsi. Nyatané langgar ya. Kan to bukti ya sing takut kén Tuhan. Hao, saja masih teton, Man. Anaké ané dadi koruptor ento, Ngut, kadén cai anak belog-belog ento, Ngut? Sing, yén ia belog, sing mungkin ia korupsi. Karena dueg suba ia, makané ia berani korupsi. Maksud Nyoman? Nénén malu, Man. Dadi cang sing ngerti, Man. Yén suba dueg, dong ngudiang buin nyemak gaé dadi koruptor? Bah, cai sing nawang lut, Ngut. Justru wiréh ia duegé suba, dueg dadi angon ngutak-ngatik hukum. Wa takon kén cai, Ngut. Apa takon Nyoman? Ngudiang di gumi ento ada istilah suap? Wiréh ada orang yang bisa disuap. Oh, dueg ja cai. Di gumi ini ento, Ngut, yang namanya manusia, maaf, aparat juga manusia. Nah, ada ja masih oknum apa, aparat itu bisa disuap, kéngkén, ki? Dong kéto dingeh cang, Man. Makané, Ngut, itulah manusia. Ia baangé otak, otakné pasti angon utak-atik untuk membuat taktik. Taktik éngkén maksudné, Man, ento? Yén ia korupsi misalnya 100 miliar, Ngut, coba ja cai hitung-hitungan di atas kertas to, Ngut. Cai kan dueg berhitung, Ngut. Dugas di SD kan cai maan aji 9,5 nilai berhitung. Éngkén hitung-hitung teton, Man? Éngkén hitung-hitung teton, Man? Uang yang ia korupsi 100 miliar ento, Ngut, terus kéto uang itu diputar-putar supaya dicuci uangnya. Hah? Dicuci? Di émbér cuci uang ento, Man? Kan hancur ludes uang cuci. Ah, to dadi tulalit kéto polon ci, Ngut. Dicuci éngkén maksudné, Man, ento, Man? Cai sing taén ningeh ada kasus pencucian uang, money laundering, apa bahasa kéweh ento, Ngut? Péh, gagah ja Nyoman jani nawang bahasa kéweh-kéweh kéto. Man, éngkén maksud teton, Man? Uang ané bakat ulian perbuatan kotor utawi melanggar hukum to, Ngut. Korupsi misal sing ento. Oh. Apang nyak lantas kelihatan bersih utawi kelihatan cara berasal dari sumber yang sah, makanya dilakukanlah pencucian uang koné adané. Nah, yén cai ajak waé awak pulung embuh ka kéné, Ngut, jeg jelas bos sing nawang kéngkén cara kerja ento, ento. To nak gaén anak dueg-dueg dén ento, Ngut, anaké otakné suba melilit, mekilit, berbelit-belit teton, Ngut. Man? Jani tangkep lantas ia kén KPK né. Jeg pasti suba misi proses hukum di pengadilan. Ya jelas, Man. Nah, jani hitung-hitungné kéné, Ngut. Éngkén? Ané 100 miliar ento, Ngut. Anggon mayah pengacara atau suap dini suap ditulah. Anggap suba jeg iklasang telah to 20 miliar. 20 miliar? Oh, anggap suba amonto ento telah. Kan nu masisa pipis korupsi to buin 80 miliar. Heeh, tapi kalah lantas masih di pengadilan, Man. Sing éngkén, Ngut. Kan nu ngidang naik banding koné adané, Ngut. Naik banding? Oh. Yén menék banding, anggap suba telah buin pipis ento buin 20 miliar. Kan nu masih masisa pipis ento masih buin 60 miliar. Tapi buin lantas kalah menék banding, Man. Yén kalah? Oh. Ah, sing éngkén masih ento, Ngut. Kok gampang bibih Nyoman ngorang sing kéngkén? Iraga kan maling kelas kakap, Ngut, bukan maling kelas bulu. Yadiastun iraga di penjara, Ngut. Wiréh iraga suba liu masih sogok dini sogok ditu. Paling makelo iraga penjara 10 tiban ento, Ngut. Di penjara kan ngidang masih iraga bermain ajak oknum-oknum petugas ditu. Ngidang, Man? Jeg jelas gampang ento, Ngut. Pé, jeg gampang-gampang dén petan Nyomané, men carané éngkén? Ya sama, Ngut, jeg sisihang dén ba buin pipis ento buin 10 miliar. Apang iraga maan layanan bagus di penjara. Kamarné apang luas. Oh. Apang misi kasur empuk. Oh. Misi AC, TV, tur ngidang ngaba HP. Méh. Tur menu makanan harus sesuai selera. Di samping ento, Ngut, Éngkén? di bangun-bangun I Wayan Bongolé, apang ngidang masih iraga ngorder céwék ané paling tilulit untuk melampiaskan. Bah, masa ngidang kanti kéto, Man? Arah, Ngut, di negeri Alengkapurané, apa tusing ngidang iraga ngalih yén suba ada pipis? Dong kéto saja, Man. Tapi kan makelo iraga mapangkéng di penjara, Man. 10 tahun, bayangkan tuh, Man. Bayangkan 10 tahun. Atah, Ngut, di penjara 10 tahun ento. Nyatané sing mungkin apa iraga bakal makelo kéto di penjara. Masa kéto, Man? Anak ada istilahné, maan remisi pradana, Ngut. Remisi ento? Potongan masa penjara, liu to, Ngut. Apa perto? Ada remisi umum madané, ada remisi khusus, ada remisi kemanusiaan. Mih. Ada buin remisi tambahan, buin ada remisi susulan. Jeg magadap. Sing kanti pa 10 tiban tulus iraga penjara, Ngut. Mirib waé 5 tiban duén suba iraga, Man, melenggang bebas. Coba cai pikir. Apa pikir cang? Dari hasil hitung-hitungané teton, Ngut, jeg buin 50 miliar pipis korupsiné to ngidang ninggil masisa. Yan iraga wiraswasta ngubuh céléng urin cai waé. Kudang tiban ya wakwa bakal kah-kah ngubuh céléng, apang ngidang ngelah pipis liu monto. Oh, yan keneh-kenehang luung masih hitung-hitung teton to, Man. Tapi pada akhirnya Nyoman kan disuruh masih mengembalikan uang korupsiné ento kén negara Lengkané. Apa kembaliang, Ngut? Kenyataan kan waé tuara ngenah ngelah pipis monto. Anak pipis suba makejang melondri, kedas mencuci bersih. Péh, aduh, icang sing suba ngerti kén urus-urus ribet-ribet kéto, Man. Sakan suba icang sing ngerti-ngerti, Man. Yan cai sing ngerti, Ngut, da suba cai bareng korupsi, Ngut. Nénénan gagaén kelas orang tingkat tinggi né, Ngut. Nénén malu, Man. Lén satuané, dong yan Nyoman dot korupsi 100 miliar, dong dija Nyoman bakal magaé? Apang ngidang ada pipis liu kéto bakat korupsi Nyoman. Dija to, dija, dija? Di perusahaan negara Lengka dija? Nyoman magaé di dinas pajak masih tusing. Di bagian keuangan negara masih tusing. Aon, tulah masalah besar waé to, Ngut. Jabatan wa sing ngelah, pipis nyén bakat korupsi. Téh, yan kéné-kéné dén otak masyarakat cara Nyomané, Man, bener suba hancur gumi Lengka sing maju-maju, Man. Udah gitu. Tondén menjabat Nyoman suba ngelah hitung-hitungan korupsi. Saling ké Nyoman maan kesempatan menjabat. Bah, jeg sing sedeng pilih apa jelema-jelema modél Nyoman kakéné, Man. Jeg galir bungut Nyoman ngorang korupsi 100 miliar. Ané tawang cang, Man. Apa? Liman Nyomané ngemel pipis 100.000 duén suba ngejer babuyutan. Apa buin 100 miliar? Méh, tondén korupsi Nyoman suba struk.